Nuair a chaidh na daoine fhuadach à cùl na Beinne Mòire ann an 1900, thàinig iad a-nuas leis a' chladach. Agus mo chuideachd-sa, bha iad nam bathaisteach agus Bun-sruth. Chaidh an cuir às a sin gus an deach an cuir a dh'Èirisgeigh. Bha iad toilichte a dhol a dh'Èirisgeigh, a' bruidhinn air fuadach na b' fhaide. Gu dè iad a-mach air a' bhùrach. 'S e àite a bh' ann an Roisinis, agus b' aithne dhòmhsa a h-uile duine a bha a' fuireach ann uaireigin. Nuair a bha mise òg, an dòigh a bha fhios agamsa air na h-ainmean seo, bha iad gu math dèidheil a bhith a' tighinn a-mach an seo a dh'iasgach. Dh'fheumadh tu fios a bhith agad càit an robh thu a' dol a dh'iasgach. So sin an dòigh a thog mise suas gu leòr de na h-ainmean a-muigh an seo. So 's e rud a th' ann gu bheil feum anns na h-ainmean-àite mar gum biodh. Anns an uair 's nach eil feum annta, tha iad a' dol, tha iad a' falbh. Tha, tha sin cinnteach, tha. Tha na sgeirean ann, na sgeirean, fiù 's sgeirean mun cuairt an àite fhèin. Uill, ann an Còraichean, tha siud Sgeir na Còraichean. Agus Sgeir Dail a bha ri taobh. Cumail oirnn a-mach, Sgeir Bhìdh, fiù 's gu beag. Is mi a-muigh seo. Ok. Uill, tha Tharstamail ann, Eilean Tharstamail. Sgeirean beaga a-muigh siud, ged is e sgeirean a th' annta, 's e bogha a chanas sinn riutha, tha Bogha Reim a-muigh siud, Bogha Dearg thall air an taobh ud, agus Bogha Rubha Dhuibh thall an seo. Agus dè an diofar eadar bogha agus sgeir? Uill, na sgeirean, tha iad am follais nuair a tha an làn gu math àrd, ach na boghannan, tha iad a' tighinn a-mach nuair a tha an làn ìosal, tha iad gu math cunnartach dhut sgòthan, os tha tanalach air, so, agus even na suail mun cuairt air, tha iad gu cunnartach mar sin fhèin. Fear as prìseil an seo, 's e roc a-muigh seo, 's e Roc na Polly, an is na, druim nad mòran iasgaich orra ach an dòigh a thàinig Roc na Polly orra, 's ann gun do bhuail am Politician iad. Agus tha sin a-muigh seo? Dìreach rud beag a-mach an rubha. Good for the land of Politician. An rubha. Roc Druim Ghlòir a-muigh gu fada a-muigh siud. Chan fhaic thu fhèin às muir ach a' Chòraichean is iad ainmhidh daoine càit a bheil e. Uill, ma thòisich sinn shuas aig deas, shuas aig Fence, Fence na Beinne Mòire ann an Roc, 's e Sloc Bhàta againn. 'S e sin cumail air a-nuas an taobh seo. Sloc Caol againn. Ceann a' Chlèibhinn, Ceann a' Chlèibhinn shìos an seo, àite math airson a bhith ag iasgach. Thuirt mi Sloc Caol cheana. Glumag a' Ghabhail Bhàin, shìos an seo an àiteigin. Gob Roisinis. Tràigh Roisinis an seo fhèin, agus Banca Chalbhaigh a chanas iad ris cuideachd. Is e làn ìosal a tha tiormachadh a-mach gu Calbhaigh, uill, siud Calbhaigh fhèin cuideachd. Sìos chun an iar, Fionnaphos againn, 's e Rubha Glas, agus a' Chreag Mhòr, uill, sin a' mhòr-chuid na h-àiteachan ann an Roisinis. Tha mi cinnteach gu leòr a bharrachd air sin ann ach dìreach nach eil iad againne. Cho fad 's a tha sinn a' dol, nuair a bha mise òg, cha robh duine a' fuireach ann an Roisinis nuair a bha mise òg, tha sin a' dol a 50 bliadhna, so, tha mi a' smaoineachadh gun do dh'fhàg na daoine dìreach rud beag roimhe sin. Nuair a bha mi òg bha teaghlach a' tighinn a Roisinis, bhiodh iad a' tighinn dhachaigh seo a h-uile samhradh. 'S bha mise a' toirt dhaibh hand, tarraing a-mach aodach 's biadh, so, tha mi cinnteach gu bheil 50 bliadhna on a dh'fhàg na daoine, dìreach, Roisinis mu dheireadh. Uill, dh'fhàs na daoine a bh' ann sean, agus na teaghlaichean a bha a' tighinn às an dèidh. Tha iad a' fuireach, seann chuid, dh'fhalbh iad, feadhainn an Uibhist fhèin, feadhainn, dh'fhalbh iad chun Òbain, feadhainn eile gu Glaschu, is bha iad, even Dùn Èideann, feadhainn eile a-nis.